Федеральнӧй тшупӧдын специалистъяс вылӧ донъялісны Комиын паллиативнӧй медицина отсӧг. Шуам, колана имбурӧн позьӧ бурдӧдчыны оз сӧмын больничаын, тшӧтш и гортын. Сӧмын кольӧм во республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионса кудйысь юкисны 60 миллионысь унджык. Сэтшӧм колана медицина оборудование ньӧбӧм могысь. Нӧшта 13 миллион торъя сёян вылӧ. Паськыдджыка став йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Тайӧ дзолюкыс чужис некымын тӧлысь сайын и олӧ республикаса челядь больничалӧн стационарын. Сылӧн бурдӧдны позьтӧм висьӧм, и сы бӧрся колӧ торъя тӧжд. Лолавны ичӧт пациентлы отсалӧ торъя оборудование. Этот аппарат ИВЛ оснащен, то есть им можно... Тайӧ искусственнӧя лолалан аппарат, позьӧ некымын ног тӧлӧдны тыяс. Мӧд во нин регионса бюджетысь торйӧдӧны сьӧм паллиативнӧй медицинскӧй отсӧг вылӧ. Оборудование воис республикаса 12 больничаӧ. Очень остро стоял вопрос по постановке гастростом. Зэв ёсь мытшӧд вӧлі, кор эз вӧв гастростом, сьӧкыда висьысь кагаӧс вердан аппарат. И выль оборудование тайӧ мытшӧдсӧ разис. Колян во ми тадзи отсалім 25 кагалы. Комиын медводдзаысь лоис вом пытшкӧс наркоз улын весалан оборудование. Вермытӧм да сідз шусяна паллиативнӧй кагаӧс позяс ӧні бурдӧдны полӧмтӧг да дойдавтӧг. Республикаса бюджетысь вичмӧдісны 12 миллион шайт. Татшӧм оборудование эм ӧні Воркутаын да Интаын. Здесь, в этой операционной. Со тані наркоз улын весалам кагалысь вом пытшкӧс. Ӧні лӧсьӧдам аппаратсӧ, сыӧн позьӧ бурдӧдны став пиньсӧ. А наркозтӧг ёна висьысь кагаӧс сьӧкыд бурдӧдны. Комиын вынсьӧдӧма паллиативнӧй отсӧг сӧвмӧдан уджтас, лӧсьӧдӧма пациентъяслысь электроннӧй реестр. Регионын татшӧмыс 210 кага, эм кык мобильнӧй паллиативнӧй юкӧн, Сыктывкарын да Ухтаын. Кага ордӧ веськыда гортас волӧны врачьяс, психологъяс, социальнӧй уджалысьяс. Родители очень-очень тревожны. Бать-мам ёна майшасьӧны, ме телефонӧс оз дугӧдлы, вермасны звӧнитны быд здукӧ. Висьталам, велӧдам, уджалам и чой-вокыскӧд, пӧль-пӧчьяскӧд. Татшӧм миян уджным. Стационарын бурдӧдчӧм кага олӧ гортас, оз ков тӧлысьясӧн куйлыны больничаын. Врачлӧн корӧм серти республика ньӧбӧ став коланасӧ: и катетер, и лолалан аппарат, и аслыссикас матрас, и медшӧрыс, семья, кор ставныс ӧтлаынӧсь. Именно и была построена эта служба паллиативная. Мамъяс унаӧн миян дорын велӧдчисны, психология боксянь отсалім, семьяын артмӧ бур оласног, и нӧшта челядь чужӧны. Та могысь и котыртӧма паллиативнӧй службасӧ, медым кага вермис овны гортас, семьяӧн, радейтысь мам-бать, чой-воккӧд ӧтлаын. Благодаря поддержке регионального бюджета и главы Республики Коми. Регионса бюджет да юралысьлӧн отсӧгӧн сьӧкыда висьысь кагаяслы котыртӧма аслыссикас вердӧм. Тайӧ ыджыд отсӧг семьяяслы. Челядь больничалысь корпусъяс выльмӧдӧм бӧрын кӧсйӧны лӧсьӧдны кагаяслы паллиативнӧй юкӧн. Медводдзаысь миян республикаын. Тані лоас быдсикас отсӧг пациентъяслы да семьяяслы. Нӧшта сідз шусяна социальнӧй шойччӧм, кор мам да бать вермасны кольны кагасӧ специалист дорӧ, ветлыны аслас удж вылӧ.